Na, nyob zoo cov phooj ywg, txog qhov no kuv yuav yees teb no rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm. Cov teb no kuj yog ib co teb zoo zoo ces kuv muab yees rau peb ib tsoom phooj ywg cov uas tub kawm uas nyiam tsum fab looj mem tau saib ua kev kawm na. Nyob kuv kuj yees ib zaug tab sis mas los yuav tsaus ntuj ces maj maj ces ua tsis ntxaws. Nyob kuv tau muab lub looj phaj ntsuas, tuaj txog pem kuv muab lub looj phaj ntsuas ib zaug lawm ces kuv paub tau tias nws zoo cas lawm. Ua li qhov uas yus txawj yus ua xwb ces tsis paub tias xyov lawv ua lawv yuav ua li cas. Lub teb no ib ntsuas lub ntawd nyob los ntawm nab los na, nws puav ntawm nab ntawd, lub roob ntawd nyob rau ntawm nab nyob pem lub chaw, nyob rau ntawm nab ces nws puag na nws yuav mus tawm cov sab hnub tuaj. Nws yog cov roob dej na nws yuav puag no los mus tawm cov sab hnub tuaj pem no yog nyob rau Sib Yawm. Nws yog Sib Maum na, thov txim, nws tawm pem no nws yog nyob rau Sib Maum. Cov Sib Maum ces cov los ntawm nab los cov roob dej na, cov roob dej los mus yug ntoo. Mas tom qab txhawb los ces yog cov dej li no los mus yug rau lub chaw, lub roob txhawb no ces zoo na. Yog tias nws puav qhov no ces hauv no nws yog ib lub pov pov, lub pov pov ntawd nws nyob rau pem, pem tid yog Sib Maum, lub no nyob rau Sib Yawm. Lub pov no koj nyob no ntsia zoo nkaus kheej thiab tab sis mus txog ntua puag pem lub chaw pem ces nws muaj ib co me nyuam roob uas me npis los ze thiab. Ces cov txheej ntawd yog txheej roob nyob lawm. Yog koj nyob lub roob ko taw tuam ntawd, yog nws nyob deb deb, nws nyob deb zog no ces nws yuav tsis poob lawm na, nws poob rau 24 lub hnub qub sab tid lawm. Ces nws yuav poob rau Sib Yawm lawm. Yog nws tseem nyob rau hauv uas nuj kuaj hauv xwb los no ces tseem yog tus hmoov kub tab sis nws nyob dhau lawm, nws yuav poob rau Sib Yawm lawm. Vim lub chaw koj mus ntes rau puag pem taw toj pem ces ntsuas tuaj mus ces lub no nws nyob deb deb lawm. Yog koj nyob ti ti rau nws no ces yuav nyob rau 12 tug tsiaj hauv xwb ces nws yuav poob rau hmoov kub. Tab sis nws dhau cov txheej roob me ntawd lawm ces nws nyob rau nram hav no lawm. Nws ua ib lub pov pov li ntawd tab sis koj mus txog ntawd nws sawv ib lub ntse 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 zoo lub roob ntoo. Ces kuv muab ntsuas ces nws zoo rau Sib Yawm. Lawv tso ib lub qhov muag tsev teem rau ntoo, ib lub teem rau lub qis no, xub ntiag tig rau sab qaum teb pem no. Tig rau sab qaum teb pem no ces nws yog ib co roob dej na, yog roob dej, cov ntawd los mus yug thiab. Txheej roob dej los ntawm qaum teb los tib co roob dej txoom caws sib caws pov los mus, ces kuj zoo kawg thiab, kuj zoo rau lub teb no kawg thiab. Ces peb mus nyob pem qhov chaw ntsuas rau peb saib ua kev kawm na. Kuv cov phooj ywg tsis hais nyob deb nyob ze, nyob lub teb chaws twg los peb cov uas kwv tij phooj ywg uas nyiam tsum xav fab looj mem no peb sawv daws sib cog kawm. Txhua yam peb cov txuj no ces peb nyob li yav thaum ub tej laus tsis muaj kev vam meej ces lawv cov txuj lawv zais rau nruab siab ces nws kuj qhia tsis tau rau leej twg. Ho zaum no peb sawv daws yuav tau sib cog muab qhia li no es muab tso rau tom YouTube. Tod nws yog ib qho chaw uas ceev tseg txhua yam kev uas tej txuj ci txhua yam nyob rau tod. Nyob nyob ho tsis tas tej laus los ho tej tub me nyuam los tseem saib tau ne. Yog tsis ua li ntawd ces peb yuav cia npog twj ywm tas peb ces tej xeeb leej xeeb ntxwv kuj tsis paub lawm. Zoo nkaus niaj hnub no peb thaum ub tej laus tsis qhia ces twb tias tas tej laus ces yus poob. Zoo no ces qhov uas peb sib cog muab qhia, muab coj mus ceev tseg nyob rau tom YouTube tod, ces tod thiaj yog ib qho chaw uas ceev Hmoob tej teej tug, tsis hais Hmoob tsis hais txhua yam txuj ci txhua yam, lawv muab khaws tseg rau tod. Yog peb mus txog pem lub chaw pem peb yuav ntsuas ib teg, muab hab cia peb mus txog pem peb mam ntsuas saib, mam tsub dua sawv daws saib. Nws zoo li no. Nws zoo li no. Lub chaw nws ntses rau pob pem, ntses rau pem lawv ua rau pem. Lawv ua rau pem ces qhov no thaum ntawd mas muaj ib lub nyuam pov txwv tsoob kub thiab os, muaj ib lub pov txwv tsoob kub kheej nyob qhov no, tab sis lawv muab ntsau muab tshom no ces lub ntawd nws poob rau si nyas lawm. Lub ntawd nws poob rau si nyas lawm, thaum ntawd mas muaj ib lub tsoob ib txheej tsoob los tod los rau qhov no nws sawv ib lub pov txwv kheej kheej. Qhov no yog tsoob kub, ces poob rau lub tom no poob rau si nyas lawm, ces nws poob rau lub hmoov ntoo lawm. Ces saib lawv ua lub no lawv lam, lawv muab lub tsoob kub no tshom ces lawv ua teem ib lub hauv mus tsev rau lub ntoo ntawd, ib lub tsev rau lub ntoo pem no. Ces cov dej, kom cov dej los yug ntoo hnub no mas lawv lam ua xum qhau nyob, lawv ua lub zoo yog ua rau pem, lawv ua rau pem os, lawv ua lub zoo. Mas pem mas yog lawv ua tig rau lub tsoob loj pem no, tsoob ntoo pem no. Ces pem no yog sab qaum teb pem na, nrhiav tsoob dej los, tsoob dej nws los li no, sawv siab qis siab qis siab qis los, los no, rau puag tid lawm. Los no rau puag nram uas hauv ntej nrad lawm, nram kev tshuam puag nrad lawm. Ces lub sab tom no yog cov tsoob dej ces nws kuj yog ib co uas pab los rau lub chaw. Lub tsoob nyob ntawd nws yog poob rau nyob sab pem no sab hnub tuaj, nruas lub hauv tsoob saum no nws nyob rau uas Xeev Maum, nws los sab qab teb los ntawm nab los yog cov tsoob dej los, los tawm rau sab hnub tuaj yog Xeev Maum ces yog dej los xeeb ntoo ne. Lub teb no nws kuj puag tau zoo. Ces lawv cov uas paub txog tias cov txuj no lawv tuaj yuav, lawv tuaj yuav, lawv xeeb muaj ib qho ua npaum li xav rau qhov no ne. Es nyob rau pem ces lawv tuam nyob rau pem kom uas nrog lub no sib txig ne, nrog lub si yawm no, nrog no sib txig zog mas thiaj yog. Kuv tsis mus pem lub chaw, mus pem, lawv kuj nyob pem thiab ces tsam lawv tsis nyiam, ces kuv nyob nram no piav xwb na. Mus rau puag pem lub chaw nyob puag pem no, pem puag pem qab cov lub qab tsoob pem no, lawv twb tshom ua ib lub qua tsev zoo zoo rau pem no lawm. Ces no muaj ib txheej roob, muaj ib lub pov txwv roob kheej kheej no thiab os, tab sis mas hnub no yog tshooj kub, koj thiaj lawv muab tshom. Lawv nyob rau hnub qub hmoov ntoo lawm, ces hnub qub kub no lawv muab tshom, lawv tseg lub sij yawm, sij yawm no nws yog ntoo. Ces ntoo ces cov dej, lawv nyob rau li no ces cov dej no yog cov pab tuaj, cov dej los sab qaum teb no, txheej roob lawm no. Txheej roob no nws yog dej pab los rau lub chaw, pab los rau yug cov lub roob nyob. Sab tim ntej tim no kuj muaj cov nyuam roob txawb pawg lug rau puag tim ub ne. Ces hnub no kuv lam tuaj yees, txog qhov no kuv lam muab yees no rau peb saib ua kev kawm xwb na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nyiam tsum faj looj mem sawv daws tuaj sib cog kawm. Txhua yam ces muab tso rau tom YouTube cov es sawv daws leej twg nyiam kuj mus kawm lawm tod, tsis nyiam kuj tsis pom qab yuam. Tej txuj no ces nyob ntawm nyias nkag siab nyias, nyias yuav tau kawm kom paub rau nyias tus kheej na. Txhua yam peb ua tso tod mas tod yog ib co uas yuav khaws peb cov txuj cia. Yog nej tsis mus kawm tod es nej yuav tos peb qhia rau nej no ces peb, nej tsis thov thiab nej tsis nug thiab tsis thov kiag peb yeej tsis lam piav thiab os. Qhov piav li no ces yog xav muab piav es yuav khaws peb Hmoob tej txuj, txhua txhua haiv neeg luag muaj txuj dab tsi luag yuav muab ua tso tod. Ces leej twg nyiam no los ho mus kawm lawm tod na. Nej tsis kawm ces nej ho yuav tos kom peb ntsib nej peb qhia rau nej no ces peb tsis lam qhia thiab os. Ho peb mus txog tej qhov zoo no ces peb yuav muab yees li no thiab muab piav qhov tseeb, tej txuj no zoo li cas muab tso rau tod thiaj tau saib ua kev kawm no. Leej twg saib cov roob cov hav thiab cov txuj zoo li no tas ces nej mus ua nej, nej paub ua lawm. Txhua yam nej kawm tau kub hmoov tas ces nej mus kawm hauv lub looj phaj ces nej yeej tsis keej keej los siv tau lawm. Ces hnub no kuv tuaj txog no kuv lam muab tsub no rau peb saib xwb. Peb mam li ho uas sib ntsib dua daim clip video. Ib tsoom tub kawm leej twg ho nyiam tsum txog kuv cov txuj uas kuv muab qhia rau sawv daws los ho pab nias subscribe rau kuv thiab, nias lub taub tes nias tam rau kuv, kuv thiaj paub thiaj pom hais tias sawv daws kuj nyiam kawm txog kuv cov txuj thiab. Ces kuv thiaj li nqua hu rau nej na.